Osayi. Ozẹd. Sayi. Ma gele na ye Ozẹd kha. Ọ ya kha. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹyọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya hu mi mẹ. Igha nu ẹvbo. Dede mo se obi o mẹ. Ọbalegi nọ. Ejọba mo se obi ẹvbo mẹ. Ọbalegi wash wash akọn, ujọ ma fian gele. Akpe wan. Nọ gha na kọn gha mose, ọ kpita ba kua kpe Morocco. Yes, akpe Morocco. Ọkọ ni mẹ dan kua. Akọn nọ kaka e. Akọn ne i ma. Akọn, akọn mẹ mẹ. Ọ wa kpe ya kua. Akpe wan. Ọkpa ke Morocco, emwi kemwi ne ọ wu ya kua. Akizigha. Ọ wa kpe ma dan kọ. Ẹ kere o. Emwi ne ọ ma, ẹ ma ya sẹ edian. Akọn ma kpe, akọn ne ọ wu, akọn ni taba gbe, akọn ne Morocco gbe, unu ne ọ wia, unu ne gia lue se ne ọmwa vba wa guan, ekian ivẹ ladian, ẹ gia miẹn iwinna, eni ma kpe, dure mọrọ, iyobọ na, ẹ ma ru, government ọ wa rhie ebe ne ima vbe Abuja, ẹ ma wa ya kpa akọn khian. A miẹn ne ima ru ọ, ma kpa akọn mwẹ mwẹ, akọn ne a ghi lo, akizigha, ma wa kpe ya. Ma mwẹ eba sẹ ne ọkarre ọba rhie ne ima, ne ima ya do ẹki na, te ima wẹ, ọkarre ọba mu ima vbe ovo, irẹn wẹ ne ima gha dee, ma do ru ẹse ne agbọn. Ọ wẹ irẹn gha rrie ẹvbo na, irẹn ma na kọn do wia yi irẹn wẹ, ọ wẹ irẹn gualọ rhunmwuda ọna, ima ya kpe akẹn da rrọghẹ, ọ yi ima rre. A na de mọrọ agbọn eso wẹ tobọ wẹ a kpe. Inigho wẹ a kpe rre na kọn na? One two bonanza nọ, one two. Ẹo, one seven na. Ẹ, ọ gari ne one two. Ma tobọ ima rre. Uwa, 500 ẹ họn wa ya kpẹkẹrẹ ra be. Ne ọ ma kere ya te one two nọ, one seven ma ya kpe. Ah! Madam, ive gbẹki. Ọ gha re 500 ne ọ ma kpẹ do ya fo nẹ. Vbene ọ ta ye nian, owẹ na wan rre. A na miẹn wẹ akọn. Ẹ, a yi rhunmwuda ẹkhuẹ fua. Ẹkhuẹ fua, wa ẹ, ne ma te ye nẹ. Akọn mwẹ ma, do wa kpe 500 ni tie ẹre ne uwa kpẹ. Igho ne uwa mu ne Junior kpọlọ gbe. Ẹhẹn. Madam, ọ ma rhie sisi rre. Ọ ma na five wa ẹwẹ rre, wa khian. Madam, ma guọnmwẹ egbe kpa. Wa khian. Madam. Ọ ma mu egbe nọ, ọ ma mu egbe. Ee, ra fia bọ ga wẹ. Madam, rhunmwuda Osanobua ma na wẹ. Dọmwa ne ọ kpẹ, wẹ tobọ nọ abi? Sọ ẹ. Ẹsẹ ma la aro vbe mwẹ. Ọbalegi ne ọ ga. Akpe wan. Waka, brother. Aha, koyo. Do khian. Mẹrẹghe. Akọn. Ira mi ra. Madam, ọna wẹ vbe ve. Wẹ u. Madam. Ah, rhie ba ila o. Aha, one thousand two na. Du wa kpe ne uwa ẹwẹ rre. Ah, pata lọgbe, du wa kpe ne uwa kpẹ. Wa kpe wan. Aha, okay. Ẹ si egbe. Wo momo. Ya. Ima. Oh. Ko, ko, ko. Ehe, ọmọ mo hia. Gẹgẹgẹgbe. Emwi biẹ ka ya nọ ma sẹ vbe wẹ, akpi iran re. Ọ mu obọ nọ ne owẹn ma kpẹ akọn. Madam, wa ko. Ọ wa ma mu egbe ne ọ kpa akọn na. Ẹ ko. Ẹ tẹ mwẹ vbo. Da yi. Aha. Ẹ ka do ya lu nu ma ghi re ba. Ẹsẹ na ma wẹ, ya ria ika kinọ. Ọ wa sẹ vberriọ nia. Mu ẹmwẹ. Madam, tota. Ẹ o. Da yi. Madam. Ọ ni sẹ. Madam, ẹgbẹgbọn yi iwinna mwẹ na khin. Ẹ mu tama vbe nu ya do ẹki hẹ. Ya gbe mọmọ wa. Madam, gẹgbe. Ọkọ, ọkọ. Wa ẹ ko. Da yi, da yi. Ya ẹ na fun mi. Wa ẹ ko. Ẹ na fun mi. Ẹ ko. Akira le kere ba odua. Odua pẹ yi. Odua pẹ yi. Ọsẹ vbe rẹ ọni nia. Zẹ. Ọsẹ vbe rẹ ọni nia. Owo, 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 owo. Ọ ti ni ọdun ni ma. Ọkẹ 200. Madam, gẹgbe, gẹgbe, gẹgbe. Wa mi gu wa. Wa mi gu wa pa. 500 ma. 500. Wa la rẹ ya gbe mọmọ wa. 500. Gẹgẹ. Gẹgẹ. Iye. Madam, gun ẹ kpẹ akọn na. Ọsẹ, na gbe mọmọ wa. Ọna khuan kọnọ kpe. Rhie igho mẹ, rhie igho mẹ, rhie igho mẹ. Mẹ a gẹrẹ wẹ. Wẹ se. Ọmọ, wẹ wa khian, wẹ wa khian. Madam, ma ye kpẹ fo. Ẹ wẹ, wa khian. Idigho ni wọ nẹ. Wa khian o. Madam, wa sa kan kan na. Ẹ, si a e. Ọmọ mo so bi awo mẹ. Gẹgẹ. Wa wẹ gbe se mọ na. Ọbalegi. Isagha kpọlọ kpe, nọ nọ ẹre ghi do gha fiẹn. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọe, ezuọ ẹmwẹ ọkun. Wọ tie mẹ a? Wọ tie mẹ. Jaje mi rhọkpa. Ne mẹ ma i guẹ ta. Ide ya ta. Ọma, do ma mu egbe. Ya ta ide. Wẹ guan nia. Okay. Iye mi nu gualọ ne, wa mi nu gualọ. Gua tie ABCD. ABCD? I gua tie o. Ẹghẹ mi na je school, eh? Mo mo first, the class of man. Ege! Mo wa mo first, o ma ni emi re, akwa kwa, o ma ni ama e bi o, o do mi me first, me go na. Ege! Tie ma me bu me dan. Tie na. A B C D. A ma guẹ tie. Wa tie, ya tie, ya tie. Tie na, imẹ ke ni ye. A B C D E F G W X Y Z. It's here for now. Uwẹ miẹ, uwẹ pass mi a. Uwẹ pass mi a. Ọmọ, no wahala. Ọmọ, ikẹ oya mudia, ikẹ tie A B C to Z, ọmọ, ikẹ oya mudia. No wahala sha, no wahala. Ẹ ma nọ gha gbe lakẹ kide, ẹ ma nọ lakẹ kide. Wa do ba mẹ ma. Ọmọ gha zuọ, emwi biọ e. Ezuọ ẹmwẹ ọkhu. Unu nọ A B C to Z, ọmọ ikẹ oya tie, unu na pass mi a, unu nọ. Okay, ọ ka ghe mẹ ni gualọ, ọ ka ghe mẹ ni gualọ. Zegbe kere a ti zegbe nọ, ọ ba gbe iwe mechanic, ọ kẹ ọ dọlọ imoto iwe nọ mudia, dika khọ ọmwa nẹ, ya khọ ọmwa fo nọ do dọlọ imoto yi. Ire ọsẹ, nonsense. Emi owo dan a rẹ zẹ akọn, akọn ne ọ giẹn, akọn ne ọ wia, akọn ni kpe wọe. Ghọe, itaba a wo ya kọn, Ọbalegi wa khian ẹmwẹ. Emoroko a wo ya kọn, Ọbalegi wa khian ẹmwẹ. Uhiẹn ya sẹ egbe uyinmwẹ dan, te Ọbalegi kpẹ hin unu rre. Akinzigha, ọkpa Akinzigha, akọn mwẹ mwẹ, akọn ne ẹ ghi lo, akọn ni kpe wọ, akọn ne ọ suo bu nẹ, eya fẹfẹfẹ te ọ wa kpe ya. Uhiẹn yi, ọkariẹ ọba nọkhua, ọ rhie obọ yi ima eke. Ọ wẹ ima die ẹvbo na, ima do kpa akin da dọghẹ. Ọ wẹ rhunmwuda irẹn gha rre, irẹn gha rre, akọn na dẹdẹ wo osu irẹn yeye, ọwọmwa ni. Rhunmwuda ọni, ima ọni rhọkpa sunu da wa. Rhie iwan yọ. Dede Mose ovbi ye mwẹ. Ọbalegi. Ediọnmwa Mose ovbi ye na mwẹ. Ọbalegi. Sayi Mose ovbi ye mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi na ima wa lo. Ọbalegi na. Ọmọ fo ne uwa wa lo. Eh. Wa vbe khin na ya kpe egbe ya. Ayo, ma ẹvbo ni ba re. Uyọ ma khian ghele. A miẹn emwi ne ẹ kpe. Ọna a kpe uwu egbe ya. Ayo, a ma rhie bọ ni ni ma. Egbe. Eh, avbe egbe ya. Ma kpe, a miẹn emwi ne ẹ kpe. Ọ kpe, ọ kpe, ọ kpe. Ije ọ kpe, eh, eh, ọ kpe. Ayo. Mọ kpe egbe ya mẹ gualọ. Ayo, ẹ kpe egbe akọn kpa kpe, akọn. Ọ kpe. Ayo. Ọbalegi, a kpe ene wana. Na kpe egbe ya. Awa ya kpe egbe ya fẹfẹfẹ. Sokpan ọghan oje. Iya. I gha ha sa. Ẹ igho nọ. La rre enu do ya kpẹ. Ya kpẹ wan mẹ. Wọ ye o, ẹ ghi rhọkpa wẹ. Iye. Rhọkpa wẹ. Ẹhẹn, ye ke ye o. Wo wa na kpẹ. Adesọla na kpe egbe ya. La rre mi. O Sayi. O Z. Sayi. Ma gele na yo Z ka. Ọ ya ka. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹ yọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya hu mi mẹ. Ighe anu ẹvbo. Iye eso kpe na kpẹ. Na kpẹ e. Iye eso kpe na kpẹ. Na kpẹ e. Igho a rre ban. Iye kere ọ la e, I gha gualọ ma miẹn owa wọ ye. Ọbalegi, akọnkpa ya kpe, akọnkpa ọ kpe. Iye kiro mẹ rre ma de nọ. Iye ru owa o. Iye kiro mẹ. Iye ru owa. Iye kiro mẹ. Ah, baba, iye ru owa. Iye ru owa. Ọna iba to kpia. Iba to kpia wo nuro. Baba, la de iye ru owa. Baba, iba to kpia wo nuro. Iye kiro na. Ye, baba, iye ru owa. Uwẹ ni gboro na do ba wẹ. Wẹ ya tie wẹ da nọ, rẹ wa tie wẹ da rẹ. Gẹ do fẹ na. Wa gbẹ wọn ro. De na fian wa yi. A fian ku ni na. Wẹ ma o wẹ a ka mẹ, wẹ ma mẹ so bọ sia. Iya. A ya do ke na. Ogie mi, wẹ mi a ni tie wẹ da. Enu wa gba ru owa wa. A wo ka kpa na, wẹ na do gun wẹ wẹ, ibed ni ẹ ghi ma. Do do le body ni. Eh, kire nuro. Ẹ wẹ na ku do lẹga gbe. Ipa dọmọ sa. Iye ana hin. Mọ tie ẹre na wẹ ne ọ do gun mwẹ dọlọ ibed mwẹ. Ikapita nọ. Ẹ wẹ wẹ. Dọmọ sa. Ikapita khin. Iwe ya, iwe ikapita iwe. Baba, oge nọ. Ana ya nọ do hin na kpakọn. Ọbalegi. Ẹ ma wẹ. Ẹ pe mi ni a. Ọbalegi. Dia nẹ. Ebe di ni bẹrẹ ikapita khin. Iye wẹ ni do pẹ. I wẹ ne ọ gun mwẹ dọlọ vbe. Isevbe iran ma vbe sọnnu ya winna vbo. Mọ wẹ ne ọ do ye obọ wẹ, egbe ne ọ ya ye obọ wẹ, ọ guẹ sẹ ya nọ lu ehama. Kakabọ. Ye nọ hua. Ẹ ma ta gele nọ. Ihọn vbe uso vbe owa mẹ te wẹ te ọ gbe iran ma ye obọ. Epa. Wa dia yi. Wa ye obọ kan o. Wa de bọ na, wa ge. Wa sẹ o. Ẹ wi eke wa vbe jọ na. Ha? Ni ya winna nọ, ni ya winna nọ. Una kẹ wu. Wa na khulo gine egbe tu jọ le ibed yi. Ẹ wo. Awa ma. Ezi pẹ ke. Baba, we get pẹ. Awa ma. Ah. Ye nọ hua. Ah, bros, iyobọ ye. Ọna ovbi ọkhan. Iyẹn. Ti ọba yọ ẹku rẹ, wa ye obọ kan o. Iye wo ni wa ye obọ kan mwẹ? Hello. Inspector, ẹ ma gbe nihin. Ah, ye. Epa, la ma sorry police. Iya, mẹ gha mọ police tia. La. Iboys eva wa bu mẹ, iboys wẹ eva wa dia bu wẹ.